कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट दी म्हेशा इʼयै कोशश रौंह्दी ऐ जे जम्मू दे, खास करियै डोगरी दी गल्ल करचै, ते इस कल्चर गी, एह् जेह्ड़ा साढ़ा विरसा ऐ, इसी अग्गें बधाचै ते इसी प्रिजर्व बी करियै रखचै। एह्दे आस्तै बड़ियां कोशशां कीती जा ʼरदियां न ते अग्गें बी ओह् करदे रौह्नगे। पर केवीएमटी ट्रस्ट दे बारे च असेंगी किश होर जानकारी देङन इंʼदे ट्रस्ट दे चेयरमैन श्री गोवर्धन सिंह जम्वाल होर। अस उंʼदे अग्गें विनती करगे जे साढ़े दर्शकें कन्नै ओह् रूबरू होन। Good morning, everyone. It gives me immense pleasure to speak to all of you on the fifth anniversary of this award ceremony. Much I would have liked to be present in Jammu University campus physically to celebrate this event, as we have been doing this since the inception of this program. But due to the prevailing circumstances in the midst of the COVID-19 pandemic, this is the best we can do. So therefore, as they say, the show must go on. Thanks to the technology, we meet in a virtual environment, and therefore I must thank you all to make it possible. Now, some special thanks are definitely due, starting with Professor Manoj K. Dhar, Honorable Vice Chancellor, University of Jammu. Sir, I'm really, really grateful for your kind cooperation in facilitating the organization of this event. You have been a great source of positivity and encouragement for all the initiatives that the Trust has undertaken so far. And thanks for your kind and active participation also in each of our initiatives. Whenever we have brought to your attention any initiative, you have been more than receptive to the same beyond our expectations. So thank you once again, sir, and we look forward for your kind cooperation and guidance in future. I think Kunwar Viyogi Memorial Trust and Jammu University is lucky to have you as a guide and mentor. Thank you so much. Special thanks to Professor Shivdev Manhas ji also, Head of the Department Dogri, Jammu University. सर, पैह्ले ते मेरी तरफा दा बड़ी बड़ी मुबारक, तुस Head of the Department Dogri बनने उप्पर। एह् बड़ा ही खुशी दा मौका ऐ और एह् पद काफी यूनिक और चैलेंजिंग भी ऐ, क्योंकि एह् जम्मू यूनिवर्सिटी इक्कै यूनिवर्सिटी ऐ पूरी कंट्री च जित्थै डोगरी डिपार्टमेंट ऐ। काफी चैलेंजिंग चीज ऐ थुआढ़े ताईं और सारें ताईं कि इस डिपार्टमेंट दे थ्रू अस जिन्ना होई सकै डोगरी लैंग्वेज, डोगरी लिटरेचर, डोगरी कल्चर, जिन्नी तरीके कन्नै अस इसी अग्गै बधाई सकचै, बधागे। ते एह्दे बिच जो कुछ बी इनिशिएटिव चाहिदा होग, कुंवर वियोगी मेमोरियल ट्रस्ट थुआढ़े कन्नै बेहियै डिसाइड करग जां तुसेंगी दस्सग कि अस एह् करी सकदे आं थुआढ़े कन्नै मिलियै। And I'm looking forward to great cooperation and constructive collaboration with you in times to come. Special thanks to Professor Monica Sethi, Head of the Department English, Jammu University. Thank you, ma'am, for your kind association and active participation in various initiatives undertaken by Kunwar Viyogi Memorial Trust. I'm of the opinion that English department and the Dogri department should have greater synergy in helping each other in propagation of both the languages. So I'm looking forward to discuss and put forth some of the initiatives where both departments can have great collaboration in the development of both the languages, Dogri and English. Looking forward for your kind cooperation and guidance in future too. Special thanks to Dogri writer Shri Mohan Singh ji. मोहन सिंह जी, बड़ा बड़ा शुक्रिया ऐ। तुसें कुंवर वियोगी दे इन्ने वर्क्स न, इन्नियां कताबां हियां जिंदा किसे गी पता बी नेईं हा, ते उसी इक शेप देने गी ओह् सारियां कताबां हून अस लोकें बिच ला ने आं, उंʼदा रिलीज होआ दा, और तुस इस दे उप्पर कम्म नेईं करदे ते एह् पॉसिबल नेईं हा। मोहन सिंह जी, I am so grateful to you कि इʼनें कताबें गी इक शेप देने दा जेह्ड़ा तुसें कम्म कीता ऐ, ओह् बड़ा ही सराहनीय ऐ। मोहन सिंह जी, मैं इक होर गल्ल एक्नॉलेज करना चाहना ऐ कि you been blessed with a gifted voice. थुआढ़ा वॉइस इन्ना चंगा ऐ, और मैं थुआढ़ी टॉक्स और थुआढ़े इंटरव्यू डोगरी बिच यूट्यूब उप्पर उʼनेंगी मैं सुनेआ ऐ, और ओह् इन्ने चंगे लगदे न, इन्ने सोह्ने लगदे न, इन्ना अच्छा लगदा ऐ उʼनेंगी सुनियै कि अस कोशिश करगे कि थुआढ़े कन्नै मिलियै होर ज्यादा टॉक्स, इंटरव्यू अस थुआढ़े कन्नै करी सकचै, और ज्यादा कोला ज्यादा लोकें बिच पहुंचाई सकचै। एह्दे कन्नै बी डोगरी और डोगरी बोलने आह्लें दा इंटरेस्ट डोगरी बिच बधग, एह् मेरा मन्नना ऐ। Special thanks to Shri Lalit Mangotra ji, President, Dogri Sanstha. Sir, you have not only been a friend, guide and philosopher, but a real mentor to KVMT. हर इनिशिएटिव जेह्ड़ा कुंवर वियोगी ट्रस्ट ने शुरू कोला अज्ज तक लैता ऐ, तुसें उसी सपोर्ट कीता, तुसें उस बिच एक्टिवली पार्टिसिपेट कीता और तुसें असेंगी एडवाइस कीता कि उसी नेक्स्ट लेवल तक किʼयां लेई जाना। Sir, you have been an excellent support till date, and we look forward to initiate many more projects under your guidance and your able support. I think if we want our Dogri language, its literature, its history to be part of each and every individual's conscious, not कि जम्मू च ही, बट बाकी parts of India also and throughout the world, then डोगरी संस्था और डोगरी डिपार्टमेंट दा आपूं बिच तालमेल होना बड़ा जरूरी ऐ। और ऐसे इनिशिएटिव शुरू करै जेह्दे कन्नै एह् सब कुछ पॉसिबल होई सकदा ऐ। और ओह्दे अलावा वी आर वेरी लक्की कि असें शुरू बिच ही जिसलै इस संस्था गी शुरू कीता ऐ, इस ट्रस्ट गी शुरू कीता ऐ, ते साढ़ा पैह्ला ही कोलैबोरेशन जम्मू यूनिवर्सिटी डोगरी डिपार्टमेंट कन्नै होएआ और डोगरी संस्था कन्नै होएआ। और उत्थुआं ही असें सारे आइडियाज लैते, उत्थुआं ही असें सारे इनिशिएटिव दा स्टडी कीती और उʼनेंगी जिन्नी साढ़ी कोशिश होई सकदी ऐ, उसी बड़ा इनोवेटिव तरीके कन्नै अस उसी अग्गें करने दी कोशिश करा दे। I hope that in future also Dogri Sanstha and Jammu University will definitely collaborate, and we can be a kind of medium to give our own inputs and take it further. Knowing Lalit ji, Professor Manhas ji, and with our Honorable Vice Chancellor Shri Manoj K. Dhar ji, I think together we can take Dogri as a language and its history to a newer heights. Kunwar Viyogi Memorial Trust is committed to provide Dogri and Dogra and its culture through its innovative initiatives. Our simple objective is take Jammu to the entire world and bring entire world to Jammu. और इसी करने ताईं you all are sources and resources in our drive, in our motivation, in our inner strength to strive, to seek, to find, not to yield and to accept. Together we shall overcome, क्योंकि जम्मू हून बोला दा ऐ। Thank you so much.